Rajen Timung alam angton ekdom than lor tha, la alang non lapu-an social media along alang kachepaklang, party aphan ta kachongthui, nangtum bethe aphan ta kachongthui, tangka poisa kacho-en lahai aputhak hedi ekdom alang non abang ke campaign damlo je ne kadokave nang finance po, nangtum thetan thetan meeting binoi po, alang la-an apoisa ke-ong ma, konat pensi alang finance ma, laso aputhak le nang chinidun ma po. Laso amonit ke kachobai ke adiang chunlo. Non alang finance po, gari motor jat ekdom netum party parjap po pu. Lahai lasi la-an angbong monit aphan alang prank an ne kedo chitun esi alang pini party kaparjapji pu konat ajakong lo. Dei? Salam lo. Lasi alang abang ke inut banghini aphan chethanlo, Naga pensi finance kevanji pu alam lo mati dei. Si Naga atum ke alang aphan ke kopilo finance dunji ke, finance dundelo. Finance. Phir along kaprek along abang ke alang kachethan abang ke netum ke BJP kali seta APHLC aphan ajakong kapabopji aphansi BJP kali seta BJP atangka pensi netum akam klemji pulo mati. Te lake lasi ne pu-i Rajen Timung nang la-an chardak thap nangnelo, BJP vang te vangoi, vang pamenoi. Lalo, lalo. Athema nang along ke monit ave nang ke la monit aphan ke nang kachobai akam abang ke ington ta melo. Athema kopi pulo pulote, ngu pen nang than-etlo ke, jongsi APHLC atum ke-ong nai seta me to 2 lakh lo, kedamtang MP kilik along 1,87,000, jongsi APHLC atum a-votes longlo pulote non kedamtang chiklo kethom phli pho abang ke APHLC atum ke BJP chipu-ok dunbomlo te pini APHLC along ko-ansi aphai dolang alam lo he. Te non alang abang ke Rajen Timung abang ke 10,000 dolang population apot ne non vanpo, party parjappo, poisa nangpinoi finance pu ke lake hala komatsi finance ma la aphan ta chongthui damlo alam abang ke the. Lalo. Kedamtang APHLC along ko-an ma chun nangji ne chun laplo amat ke treasurer pen pasuntuklo amat alang ke chothai bedet lo mati. Lalo, lalo. Amatsi alang abang ke bidi ako klemthusi non abang ke alang abang ke lapu pen finance enpo, anke rat aphan pamanghupo pu alam chotlo mati. Athema non alang abang ke independent pen pu seta me, jat pen seta me, kevangji MLA kilik abang ke pathudunpo, rat aphan pamanghupo pu alam mati. Lalo, lalo. Lasi alang ke kepu abang ke ne ke BJP ta dunde, Congress ta dunde, regional party si dothepji pusi alang ke kachethan than he. Oh, regional party ta kolo, so regional party lo nang than dangoi. Non netum ke ahok lo, netum ke BJP lo, netum BJP aphansi kam klemlo. Lake thang alang avelo, netum BJP dun-etlo, BJP aphansi kam klem ta alang ke chobai nangnelo, ningje dangoi. Regional te ASDC ma alang ke do ma, ASDC kali pute APHLC ma, ante BJP ma, BJP ma, ba Congress ma chethan dangoi. Lalo, lalo. Seta Rajen Timung nangkeja lin abang ke phubersi nangkeja ponji. Ahok lo ik lake. Athema kopi pulo pulote alang party kaparjapji pu. James Hanse APHLC NGO alon ananta ave. Athema halatum abang ke bang monit ane pangrum thek la. Memorandum ane chepi thek la te alang Rajen Timung kopisi kethek lote alang along kedunkri komat ne graduate abang doma, komi intellectual abang doma, Rajen Timung osomar propra dei. Osomar propra pen inut banghini atum chelangsi halaso 30 crore kali, 10 lakhs ta 50 lakhs ta kelongji aphansi jo anerlo monit aphan kapalu aphansi akam klemchot mati. Kalang ik lake. Ahok lo. Jongsi alang rat aphan khai aphan pulote alang isi angthek paklangoi, ningje dangoi, netum ke regional party dothebi, ASDC along dothebi, ba APHLC dothebi pu ningje dangoi. Lalo, lalo. Non ke, ba, alang a meeting tin along ta hedi, kachethan hala APHLC atum pen expel pu labangso lo he chepaklang limdet, chepaklang limdet ti ik laso a Rajen Timung he. Accha, APHLC pen expel det abang ke rat atum chini nedetji tahai, lasi mo pen neli me pulo mati dei. CCA member fees ta rungdetlo, LA member fees ta rungdetlo. Lason thakthaksi ko-an ne kachirung chirek atangka abui, tangka ke-ot ba tangka kebi ke alangsi bilo, lasi la-an aningkan abang ke alangphan munthilo, lang charilo, lasi ai rorelo, chokchelo pusi alangphan pasuntuklo mati. Kalang, kalang, aho. Lasi pasuntuk amat alang ke ai nephan pasuntuklo apot ne cho thai avedetlo apot ke ne ke japen same an cho nangji, gari jangthu nangji apot ke somar reng ne epok reng ne apot ke kalilo apot ke ha Council sari CM sar along le chingki dam nang pusi alangtum ke damruklo bete alangtum te me-ong cholo alangtum vang pen nangklemdun nangcherapdun te isi alam lo sita hadak ta lason kalidetlo. Lasi halatum a group kedam atum ata hadak aning dokde kachedondun thekthe ajoine si. Te halaso tame netum BJP nangdunrukpo pute halatum a group atum ta kroidetji thai sitame alang a plan abang ke kalidetlo. Kalidetlo. Amatsi chokchedetlo, amatsi halaso alam karjulong mane anti party mane party kanohok akam klemji pu central atum chini amatsi alangphan ke ingsai pilo jongsi nangphan nangkaphalang noi aphansi nangkam klem pute kachingsai amatsi akam avedetlo amatsi alangphan abang expel plotlo. Apotlo. Te isi aphurkimo langdamnoi, Congress along langdamnoi, ASDC along langdamnoi, ba akaprek kaprek BJP along langdamnoi. Son amonit expel detpo abang ke isi kechokche kon mane isi conspiracy dokoklo party aphan khei aphan kahingno dakji apharman si alang kachomatha apot ke alangphan dak dote hingno dakji pu kamatha pen amatsi alangphan ke expel detlo mati. Nalo. Te laso expel det ta alangtang explanation avedet te la-an arni nang la tangka pi apotlo nang arong tin area tin pen hala diary along do abang ka receive ante laso pen nang explanation thekthedetlo pi apotlo ante. Nalo, lalo. Lasi rat atum abang ke to non abang ke kachini arat non alang Mahamaya tho, Duar Amla tho, nana ne kedam to padam nangthang opoti ave tame na Lumbajong abang alang konatsi mei kebi dam konatsi kachingrum dam athai amatsi ave alang. Arnisi Langmili damlo, Langmili aso atum arboklo mati. Chobai chokai pensi vanglo pu. Lasi Lumbajong angkang ke alang avedetsi non abang ke achar adar Mahamaya, Duar Amla, Thangho, Socheng, Thonanane, Socheng nada mane hadak ke abang laphan klan kachini-o atum avedet adimsi alang abang ke monit pangrumpo, mane hala APHLC netum ta kechokche ajoine nephan nangplungjoi pu alam po netum ta regional pu hala monit aphan pamanghudampo pangrumpo hala 30 crore kali ko-an me 1 lakh me, 5 lakh me, 30 lakh me cholongdun nangji pu aphansi non abang alang rekrok toksi kam klemlo thangta kalilo la rat aphan kam rat aphan klemji puke nang matha nangne jongsi rat aphan klemji pute nang vo kejor abepar aphan pado krup nang kosonsi nangning rengme. Di itum akorte surrender hele kaman chirungdet pen government pen isi compensation kipi atangka ta chongsokdun let si alangphan preng chitute. Kosonsi alang ning rengme mati. La nanglong ta soi lakh ke non puta nangpipe pen bo. Oh, arnisi kedamtang laso 30 crore ahok ma pu ahem damlo abang ke. Ne lam kaningje ning dokdet ho, akesar ta, apiso ta, ne longdet kalilo, anuttin, anuttin along ta lason preng arvo pado ho abang ke, laso apreng abang ke, na un te nangtute detji un te pu, na mane, kosonlo nangpatingnedetpo, nangpahangseletpo, la-an amat ne cholongbinpo pu. La Sarkar Singh ta preng ache hanglok liuti la ko, pine pipe ne laphan. Alang asapso longlo pu chu anke aphi abang ke pipe pu lasi ne pudamji pe to nang 50 crore no, nang 1 crore no ne nang ne ning ha mane ne kaningje kangtung abang ke un te nang lahai preng arvo an abang ke ahok lo alang aningje preng arvo ke doji pu monit atum ke doji tame nang son son preng arvo abang ke monit aphan preng kali mane joborjosti dalal pen 420 keklem pensi nang preng kapado ahokpet kali. Lasi pudamdet te chetengdut meme athema hala alam kaningje keklem kedam. Non nang pu apiso aso, akesar atum thurpak chokche pu kichokche ke nangtum aphanta son thakthak netum nangchongthui nangchongthai pen poisa nangthokkilut. Pulote netum nangtum aphanta bang Hindi alam pen फिर सड़क पे लेके आ देगा तो कैसा चलेगा pu mane nangtum aphanta tovar along mane hem rit ekdom keduk kesung tovar along vandet. Mane eviction kuri det aphi ke monit atum tovar along si vangjuite ti mati hem rit ave osot, osot teng alangtum aphan vi te koson lo lasi ne bang ke non alang rajniti klem to klem mo isi ta mena un te nang hala vo bipar bang ta vo bipar klem pen ahem bondok chipi set jinso meme hala bang apran chipi det khai longri pu apharman pen hele chesong lo government along vang lo ri chirung lo song throk ahut laso compensation government pen kipi a compensation anta alang chongsok dun let lang, bai let lo. Anke mo nangpupo pu nangparam tha pu son eklem nang ni mati. Lalo, lalo. Tangte la, non ne phanta, non ne phanta nang bai let ne ning arlo si do. Tame pini ne bang ke alang BJP si klemji ma, ba konat a party si klemji lasi ne langdun ding chot. Lasi nang jongsi nang tovar along bikhari keter ke-er pen nang kachelem pute nang methang si terji. Lalo, ahok lo. Nang tovar kedam aling aphan si nang mane lam chedan pute bang ya keter ke-er apo mane bok bok anem thu ta me nangphan nangvarpo. Lalo, lalo. Lasi labang alang chini nangji. Pini alang along monit avedet lo, bang ke bang ingkoi si alangtum pu halat varet lo, dam varet lo, monit atum kechak che penang an dolo lasi. Rat atum me chini lo. Kedamtang APHLC aphan penang an chenne kang lo, non bang ke BJP aphan ta ko chongthui dam lang. Pu ason si alang bang non keklem lo mati. Kalang lo sa. Lasi rat atum bang ke manghu nang ni. Ta, ta, ta. Tangte choro lo nang la-an apor nang achipi apot, nang karju apot. Ne labangso a voice bang ne pidet te choi ma la ho e. Laso a voice bang ke nang pivek nangpo. Athema ne kepuji bang ke dak ke monit atum ke laso amonit ke bang atum kachethan ke ade long abai do. Abai do pu pen ne puya lo mati, sonthom abai si alang ke use mati. Sonthom abai ke lake isi ke politics alam pen, isi bang ke business alam pen, isi bang ke dhorom alam pen, la sonthom abai pen si monit atum aphan baipo, palupo, andet ke alang aphan torture akam lok si klem mati. Lasi alang non ta lason lo APHLC aphan penang an chongthui kan lo, non BJP aphan ta chongthui, non mane itum council CM sir aphan chongthui chongthai pen tangka ing ulta non bang ke la itum ke join tang amonit atum aphan si vong klem ra penang, vong klem ra penang pu monit chelong thai avedet lo ma la. Lalo, lalo. Lasi rat atum bang ke alang mane social media along achotai along ajahak atum ka support atum ta chini mek mane kevangji arni bang ke alang atum ta aning oi si aning run hakji arni si arni ke ko people mate amonit aphan ke kahingno puli keklem a-ot adur bang si chokche det lo. Lalo. Lalo, lasi mane pachinivek nangpo lake. Oi, oi, inte ne pidet po ik de ho. Oi, oi, to, to, chok. Choro lo ik de inte. Oi, to, to.